Sɛ́dómɔgbɛ sín agbasá. Nyǐkɔ ce nɔ nyí Hwɛtɛ́ Hunhunsa, bɔ égbé ɔ́, mǐ ná hun sín nǔwiwa akpáxwé ɖěvo jí, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Wɛn Ɖagbe ɔ́, alǒ Wɛn Ɖagbe mímɛ́ ɔ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, có nú mǐ ná ɖó nukɔn yiyi ɔ́, ná vɛ mi ɖɔ lé mi ní kɛnklɛ́n bó kplá mǐ dó ɖo nǔwiwa mǐtɔn mɛ, ɖo Facebook jí wɛ a, ɖo YouTube jí wɛ a, fí ɖě ɖě fínɛ́ dandan bɔ ényí ɖɔ mi zín jɛ́n wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ lɛ́ bló nǔ ɖěbǔ ɔ́, mi wɛ ná nɔ nyí mɛ nukɔntɔn e ná nɔ mɔ lɛ́ɛ, mi xwedó nǔ mɔ̌kɔtɔn lobo bló. Wegɔ́ ɔ́, ényí ɖɔ lé mi mɔ xó ɖé dó xó mǐtɔn wú, alǒ mi mɔ ɖɔ lé mǐ ná wlán nǔɖé, alǒ mi mɔ ɖɔ lé mǐ ná wa azɔ̌ dó nǔɖé jí vlafo ɔ́, mi wlán nú mǐ dó nǔwiwa élɔ́ ɔ́ sín glɔ́. Hwenɛ́nu ɔ́, mǐ ɖésúnɔ ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ lé a, mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ yě ɖo nǔ lě lě ba wɛ, bɔ mǐ ná bló nú mi, bɔ mi ná mɔ. Mǐ ma ná ɖó nukɔn yiyi a? Un jló ná kan nǔ ɖokpó byɔ́ mi. Sín hwenu e mi ka ɖo kplé yi wɛ, sín hwenu e mi ɖo yɛhwexɔ mɛ yi wɛ ɔ́, alǒ mi ko nɔ yi ɖě ǎ vlafo, gbeɖé ka ɖíɖá Mawuxówéma ɔ́, lobo xlɛ́ mi ɖ'é mɛ, kpódó gbesisɔ kpó, é xlɛ́ mi cékécéké tɔn, lě e mi sixú wa gbɔn, lobɔ mi kú gúdo ɔ́, mi ná yi sɛ́xwé ɔ́, mɛɖé ka gbɛ́ xlɛ́ mi kpɔ́n a? Yě ka gbɛ́ ɖɔ nú mi kpɔ́n lě e mi ná sixú bló gbɔn, bɔ mi ɖésúnɔ mi ná ɖó kán ɖ'é jí, bó ná ɖó gǎnjɛwú titewungbe ɖɔ lé, tɔ́ kú ná zǎngblékún ɖé mɛ ó, émí kú ɔ́, sɛ́xwé wɛ émí xweyǐgbe a? Mɛɖé tínmɛ nú mi vlavo kpɔ́n a? Énɛ́ nǔ e wɛ zɔ́n bɔ un kan nǔ mɔ̌kɔtɔn byɔ́ ɔ́, ényí ɖɔ lé è ma ko tínmɛ nú mi kpɔ́n ǎ ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná wlán nú mǐ, bó ɖɔ è ko tínmɛ nú mì kpɔ́n ǎ. Éeǒ, un ko tunwun ǎ. A, nǔ nyí mɔ̌ wɛ a? Mǐ ná tínmɛ nú mi. Amɔ̌, égbé din ɔ́, étɛ́ lɛ́ɛ mǐ ko nɔ mɔ? Mǐ nɔ mɔ nǔ sukpɔ́, bɔ ényí ɖɔ è yi Wɛn Ɖagbe ɔ́ jlá gbé vlafo ɔ́, è nɔ se Wɛn Ɖagbe jlájlá ɖé lɛ́ɛ. Ɖě lɛ́ɛ nɔ nyí: sɔ́ gbɛ towe sɔ́ jó nú Jezu, ɖěvo nyí: sɔ́ ayixa towe bǐ jó nú Jezu, ɖěvo nyí: lɛ́ kɔ sín hwɛ towe lɛ́ɛ gúdo bó jɛ Jezu yónu, ɖěvo lɛ́ɛ nyí: sɔ́ aklúzu towe kplá lobo xwedó Jezu, ɖěvo lɛ́ɛ nyí: gbɛ́ kɔ nú hwiɖée, ɖěvo lɛ́ɛ nyí: a xwedó awǒvi, a ná yi zo mɛ, ɖěvo lɛ́ɛ nyí: agun ɔ́ nyí énɛ́ bɔ a ɖo yiyi wɛ a? Alǒ kó wá dě bó wá sɛn Jezu bó ma yi zo mɛ din. Bɔ Wɛn Ɖagbe lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo kpɔ́. Wɛn Ɖagbe ɖě tíin bɔ é ɖɔ: fítɛ́ a ko nɔ yi kplé ɖe? Aa, agun lě jí wɛ è nɔ yi ɖɔ, ɔɔ, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ nǔɖé kɔn ǎ, wǎ agun ce mɛ. Aa, Wɛn Ɖagbe ɔ́ jɛ́n ná. Nɛ̌ ká gbɔn bɔ Wɛn Ɖagbe lɛ́ɛ ka sukpɔ́ sɔ mɔ̌ égbé? Mawuxówéma ɔ́, é jɛ́n ɖe Wɛn Ɖagbe énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí tɔ́n a? Wɛn Ɖagbe ɔ́ sukpɔ́ ká wɛ a? È nɔ ɖɔ "ɔ́" dó nǔɖé wú ɖo fɔngbe mɛ, bɔ é nɔ lɛ́ vɔ́ nyí nǔ sukpɔ́ a? Nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Wɛn Ɖagbe ɔ́, é ɖíe: Wɛn Ɖagbe ɔ́, xó e nyɔ́ se é, xó e Mawuxó hɛn wá, bɔ é nyɔ́ se, bó ka lɛ́ ɖó zǐnzín tɔn, bɔ è se ɔ́, bó mɔ nukúnnú jɛ mɛ, bó ɖi nǔ ná ɔ́, é nɔ ɖyɔ́ gbɛzán mɛtɔn ɔ́, é wɛ nyí Wɛn Ɖagbe. Xó e Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ, bɔ è se, bó ɖi nǔ ná ɔ́, é nɔ ɖyɔ́ gbɛzán mɛtɔn ɔ́, é wɛ nyí Wɛn Ɖagbe. Nɛ̌ wɛ Wɛn Ɖagbe ko nɔ ɖyɔ́ gbɛzán mɛtɔn gbɔn? É ɖo alɔkpa sukpɔ́ jí. Nukɔntɔn ɔ́, nú mɛɖé se Wɛn Ɖagbe ɔ́, bó ɖi nǔ ná ɔ́, énɛ́ ɔ́, sɛ́xwéto mɛ ɔ́, nú é kú ɔ́, é ná yi sɛ́xwéto mɛ. Mǐ ná ɖɔ lɔ ɔ́, é ko bɛ́ sɛ́xwétomɛví nyínyí sín ayǐkúngban jí fí. Nǔ wegɔ́ ɖě e Wɛn Ɖagbe ɔ́ nɔ wa ɔ́, nú è ɖi nǔ nú Wɛn Ɖagbe ɔ́, é ɖó kplɔ́n ɖé lɛ́ɛ bɔ Mawuxówéma ɔ́ nɔ ná mɛ. Bɔ nú è xwedó kplɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ mɔ gbɛ dó gbɛ jí, gbɛ mɛtɔn nɔ jlɔ́, gbɛ mɛtɔn nɔ xwe hwǐn, gbɛ mɛtɔn ɔ́, é sɔ́ nɔ jɛ agbo ǎ. Gbɛ mɛtɔn ɔ́, ényí è ɖǒ nǔɖé sín hudó ɔ́, dandan è nɔ mɔ nǔ ɔ́ wɛ nyí mɔ̌ ǎ. Amɔ̌, ényí ɖɔ mɛɖé se Wɛn Ɖagbe ɔ́ bó ɖi nǔ ná gúdo ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ Mawuxówéma ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ ɖe hɔzɔ ɖé lɛ́ɛ sín kɔ nú mɛ. Énɛ́ ɔ́, é má bló we ǎ cé? É ka ɖe hɔzɔ ɔ́ sín kɔ nú hwɛ, bó lɛ́ ɖe hɔzɔ ɔ́ sín kɔ nú nɔví towe ɖě ɔ́, énɛ́ ɔ́ gbɛ ɔ́ mɛ ná nyɔ́ nɔ hú gǎn lě e é ɖe gbɔn din ɔ́ ǎ cé? Nǔ e Wɛn Ɖagbe ɔ́ nɔ wa lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó ɖó e nɛ́. Din ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, un jló ná kan nǔ atɔn byɔ́ mi. Nǔ nukɔntɔn ɔ́ ɖíe: tínmɛ tɛ́ wɛ è ka ná mi bó ɖɔ Wɛn Ɖagbe ɔ́ ɖíe? Tínmɛ tɛ́ wɛ è ka ná mi bó ɖɔ élɔ́ ɔ́ wɛ nyí Wɛn Ɖagbe? Nǔkanbyɔ́mɛ nukɔntɔn ɔ́ nɛ́. Nǔkanbyɔ́ wegɔ́ ɔ́ ɖíe: é ka nyí ɖɔ lé gbadawú din ɔ́, funfún towe ka xwɛ vlafo ɔ́, bónú a ka yi jɛ Mawu sín nukɔn, bɔ Mawu ɖɔ lé, fí a ka xwe ají ba ɖɔ ǎ, lé sɛ́xwétomɛ mì ná yi hǔn, bɔ é ka kanbyɔ́ we vlafo ɖɔ lé, hwɛjijɔ tɛ́ wɛ, alǒ hwɛjijɔ tɛ́ jí wɛ un ka ná gbɔn, bó ná jó we dó bɔ a nǎ byɔ́ sɛ́xwéto ce mɛ ají ɔ́? Gbe tɛ́ a ka ná yí n'i? Nǔkanbyɔ́mɛ atɔngɔ́ ɔ́ ɖíe: nú fí e mǐ ɖe din tlóló din ɔ́, nú a kú din tlóló din ɔ́, nú fún towe xwɛ tlóló din ɔ́, a ka ɖó kánɖéjí séé lě bó ɖɔ lé émí ná yi sɛ́xwétomɛ a? Nǔkanbyɔ́mɛ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, a sixú yí gbe ná ɖo yɛ élɔ́ glɔ́ ɔ́, alǒ ɖě a se nǔ énɛ́ gúdo ɔ́, nú a sixú yí gbe ná ɔ́, é ná nyɔ́. Ényí ɖɔ lé xó ɔ́ kpowun wɛ a se vlafo, bó ma ɖo yɛ ɔ́ mɔ wɛ ǎ ɔ́, nǔ énɛ́ vɛ́ wú ɖěbǔ ǎ. A hɛn a nǎ wlán nǔ nú mǐ ɖo WhatsApp jí, alǒ a hɛn a ɖɔ xó sɛ́ dó mǐ ɖo 98 88 98 30, 98 88 98 30. Nǔwiwa Wɛn Ɖagbe ɔ́ tɔn ɔ́, akpaxwé nukɔntɔn ɔ́, é ɖíe. Se dó mɔ gbɛ égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ ná hú gǎn mɔ̌ ǎ. Mi ma wɔn ó, mi kplá mǐ dó ɖo Facebook jí, Se dó mɔ gbɛ. Mi kplá mǐ dó ɖo YouTube jí, Se dó mɔ gbɛ. Ényí ɖɔ lé mi zín fí e mi ná zín lɛ́ɛ ɔ́, hweɖěbǔnu ɔ́ bónú ɖɔ lé mǐ bló nǔwiwa yɔ̌yɔ́ ɖěbǔ ɔ́, mi ná nyí mɛ nukɔntɔn e ná nɔ mɔ é. É ná wa ɖagbe nú mi. Mi ka mɔ hǔn, mi má nú hagbɛ́ mitɔn lɛ́ɛ, ɖó è ɖu nǔ bɔ nǔ ɔ́ víví ɔ́, è nɔ má nú mɛ e lɛ́ lɛ̌ dó mɛ lɛ́ɛ wɛ. Afita e nu có afita ka ná yi nu ɔ́, ná dó gbe nú mi, bó ɖɔ mi kú dó mɛ kpíkpɔ́n, bó kú dó tóɖómɛ kpó yɛ̌yi kpó. Kokló ce e ɖo só dó wɛ dɔ̌n ɔ́ lɔ dó gbe sɛ́ dó mi, bɔ mǐ ná ɖɔ lé afita yi nu.